Hrơi sa, hrơi khua 24, hrơi klă pơmư̆ brơi tui ơi Yôhan mơ̆ng črăn 19, mơ̆ng glông 25 truh 27. Ta pơmư̆ hrŏm. Tŭ jĕ ƀơi kyâo bơrơkal Yêsu, hmâo amĭ ñu, Maria ƀơi bơnai Kôlôna ba, hăng Maria Maglêna ƀuh amĭ ñu, Yêsu laĭ: "Aba, anai amĭ ih." Laih anŭn ñu laĭ dơ̆ng hăng pô juăt tui: "Anai amĭ ih." Mơ̆ng anŭn pô juăt tui laĭ amĭ ñu pơ sang ñu. Jing amăng hră hiăp anai, ñu či laĭ kơ amĭ Maria, ñu añ kơ tơnap, ñu ư añ kiăng kơ hmâo tơlơi hning rơngot. Yua kơ juh tơlơi ñu mă truh amăng tơlơi anŭn ñu bưp. Laih jing anŭn Yang Hiam, tơlơi sa Yang Hiam pơthâo brơi kơ ñu, jing ñu ka hmâo thâo rơkơi ôh, jing ñu ƀă ană, jing anŭn lĕ Khua Yêsu. Pơtrŭn thê jing pơtlaih ană mơnuih ta. Tal dua, pơtao Yôrđê ñu ƀuh ană mơnuih muai, jing laih ană mơnuih, kang laih pơtlaih ană mơnuih ta. Hơi kơ plah sua mă pơtao ñu, anŭn ñu tiŏ ri tơhan kiăng pơdjai anŭn đai muai anŭn, jing amĭ Maria ñu dua ñu ơi Yôsep, ñu djă đuaĭ ană ñu pơ ƀing Ai Cập. Laih tơlơi tơnap tal dua, Yêsu ñu dŏ pơ anŭn, amăng anŭn, Maria, ñu añ kơ tơnap, laih anŭn ƀuh Yêsu, anŭn, kiăng kơ anŭn čơđai muai pơtlaih ƀing ta. Kơmĕ ñu tal dua, tal klâo, Yêsu rơngiă amăng anŭn kơđông Yêrusalem, amĭ Maria ñu añ kơ tơnap, ñu ƀuh ană ñu rơngiă, ñu hning rơngot, rơngot ngeng biă. Tal pă, Khua Yêsu glăm kyâo bơrơkal, arăng taih tŏm pơ̆ pĕt ñu, ñu añ kơ tơnap amĭ Maria, ñu hning rơngot kơmĕ. Hrup đŏng thŏng đao tlŏ hluh, ngăt jua hluh kơ pran jua ñu. Tal năm, Yêsu arăng pŏng ƀơi kyâo bơrơkal, amĭ Maria dŏ gơyŭ hăng hning rơngot kơmĕ, hăng ană ñu djai yua kơ ană mơnuih ta. Hăng tơlơi năm ñu mă Khua Yêsu ñu sôm, tal tơjuh ñu dŏ Yêsu. Anŭn tơlơi hơdip ƀing ta tal anai. Lu tơlơi soh tơlơi sat ta ngă amĭ Maria ñu kiăng khăp biă kơ ta, ñu iâu laĭ nao kơ ta, samơ̆ ta ƀu hơ̆k ƀlŏk hơčot ôh. Samơ̆ ta kiăng hmâo pran đaŏ gưt, hmâo pran thâo hơdip tui, hăng glăm kyâo bơrơkal hrup Khua Yêsu, ta mơ̆ng rĭm hrơi ta iâu laĭ nanao. Amĭ Maria, amĭ Maria, ñu pơgum. Hăng iâu laĭ brơi Khua Yêsu, đah mơ̆ng kiă krai ƀe tlang, brơi ta hmâo thêm pran gưt, thâo hơdip tui, hmâo tơlơi hơdip, Yêsu hơdip lĕ amăng lŏn tơnah, hăng glăm kyâo bơrơkal, tơm Yêsu, hăng Yêsu, djai ñu amăng kyâo bơrơkal pơtlaih ană mơnuih ta, djŏp bruă anŭn ta kiăng kơnang kơ amĭ Maria, iâu laĭ pơgum kơ ta rĭm hrơi kiăng kơ ta hơdip tui, hăng hiam klă, hmâo pran đaŏ gưt, laih anŭn rĭm hrơi ta iâu laĭ, iâu laĭ nanao, pơ amĭ Maria kiăng hmâo pran gưt nanao. Amen.